Fastest finger first tu kumna ni WhatsApp group khou discussion kha sw palau kan he ta, thai kum thai ma kumna kamei rui samei ta, kamei rui samei ta kumna post lou te mo, confusion nam peyna kha create sw tuang na e. Hei kummei ganv khou ai, aniu kana swmei nunc mi khang song lau swmei nunc ni na katiu nimei ho, aniu tuang history tuang lam ni na latrik book hi lou mi ni na gai de. WhatsApp conversations sa khou na kha aniu rely sw nga. Aniu tina kha latrik ta phum min na. Pou khou latrik asa pou khou history tuang lam. Kum pum ganv khou, let us decide for ourselves. Tabui swmei zaeng rui kamei samei tang king na, kamei samei tang king na na. Arana ai ni alung naimei tiki, abuak naimei tiki, ai ni alung thu naimei tiki, ai ni kakhat na. So, mei rui arana tuang research ni tina kha phum min na phu na. Pou na understanding guang khang karam khou twna encourage sw ni e. Aniu pupou ganv khou khangsiu kailiu sak nga twna lung ding e so. Ngan guay rui na khangsiu tatna arts and culture lu lam ri swmei tuang, hunting tamei tuang, lau ruimei tuang, tumei nunc rui na kailiu khou twna ta he. Alau nunc rui na thay ma bang khou ni nu e sa dau tuang zuk ho mak twna, azuk khou si i thay lou mak khe aniu pupou, aniu puipu, aniu pou pey rui na rou bam ta swlou mak khou rui na thay tuang de. Ki khangsiu ta thu dormitory, Nagamei nunc tuang hei a common akhat the dormitory nai na, tumei nunc rui na kailiu sakmei na, zingbangc pummei ta thu kumna kailiu sak tat, nganmei nunc na khangsiu sak tat na, hei ta traditional learning institutes the aniu Nagamei tuang society khou. Ta thu aniu schools, colleges na tabam gay he. Kumna ai kakhat da lana, sai tuang mung kummei a, aniu tuang modern variation of khangsiu lana kailiu e twna akhang thu lou lou e. Pisu tin sa ta thu guang a, aniu tuang lu lam tuang, aniu tuang lat tuang, ganv thau maimei nunc rui na guang a, thay maimei nunc rui ni experience na maimei nunc rui na guang a, kumna share swmei a. Sai dau tuang khangsiu lana kailiu de the hei a thu, rey khou tuang khangsiu lana kailiu zingbangc pung zip tamei tuang ta thu aniu khou nai dan tum khe, because especially city ta daimei khou aniu kumna lung bammei nunc ho, guang ta tang tum khe, kum zaeng khou na, aniu tuang society guang khang ni ai, alau nunc guay ni encourage sw ni e. Society guang mak gay tu ta thu, cloth ni sa tau kan he ki, aniu ganv thau pang khou ma sa nim tuang point ta khou ma sa mai ma mai rap gay ra tina di he ki, sa ta katam ta ni ni kai pla gay twna ning e. Society, kadai swna Delhi kummei city khou bammei ganv khou, aniu tuang society khou guang mak gay tu ta tha. Hei a cultural hotpot khou aniu kumna aman ta khou ni nu e, kum zaeng khou na, guang bam tat tana, mei tuang mei man kui khou ta ana tat tana aniu lung khou. Kumna freshers meet ni nan sa e he ai, forenoon tuang function khou ta guang lou te mak ga freshers azu si sam ho thay mak kha ki, freshers guay bat zay thau lana kham zau ai atuang idea nai khang na kha. Freshers guay. Okay, okay. Oh, thang adum gai tina he ni. Okay. Ai gai si khong de sa, khang song ha gai ba khong de, kapang ka zaeng ta ba gai tina ni khong e. Kumna, nangniw guay ta ni na, congratulations. You have come to Delhi, which is a very promising city. Nangniw khang tau options lana potential peyna kha nai puni de he. Ma hei phau gu tangmei a, Ravguangc rui nangniw suaihiam tiilou twna nangniw gu tang tuang he. Congratulations. Ma nangniw ta ni na best wishes tiilou ni e. Nangniw latrik sang khang gut bam khou ni nu e, taanv tuang, career tuang posting naina gut bam khou ni nu e, business prospects phuna gut bam khou ni nu e, tabui bui khang gut bam khwan si, sa kam khou kumna aniu tuang roots ta thu amu lang mak nga, community, aniu tuang Rongmei community lana ni interact sw suina, Rongmei tuang community rap mak nga ai, hei ni point khat ni sa da ni e, aniu tuang, aniu mei nunc na tendency khat nai tuang si ni, aniu lang lang a kha interact sw khang, Rongmei lang nga tu ni, Kamei lang nga tu ni, Poimei lang nga tu ni, Talongmei lang nga tu ni, Ringlongmei lang nga tu ni, kum tuang tendency nai e, Nagalandmei lang nga tu da ni, Manipurmei lang nga tu da ni, kum tang ta kan North Eastmei lang nga tu da ni, ni that clanism, tribalism, let us try and get out of that mold also. Tabui bui si, aniu international community ta, aniu lai ta nga lung khang karam nimei nunc de, mei zaeng khou na, nangniw ta ni encourage ni e, aniu ta ni nduang a kum sau ki rap kaguayna ta balance naina, aniu tuang kaganv tan zat thay ni na he. Ma, zat babaihmei ni nduang khou, not only Indian tuang zat babaihmei na rap mak nga, cultures, Delhi khou ho kadai swna, people from all over the world congregate here to either study or to work ni, kaniw tuang taanv duai phuna ni. So hei tuang advantage naimei ta aniu lou khou. Kumna network ni sw sui khou, mei buai tini thay khou, zau thaymei ni nagai khou, zau thaymei nagai pum ganv khou, aniu rana tang khaumei rak nga, mei buai buai tang khou khang kage nai mei ganv, oh, a, hei ta thay e, hei ta thay e, twna khou rap, khou rap, khou rap tum tuang hei kum twna, we are, aniu network sw ta tha, aniu rana khang khaumei na rak nga, mei buai buai tini khou num tuang ganv, kaganv na im tuang e kum zaeng khou na, freshers nunc ta, kumlana khat rana nangniw freshers nunc aniu biang rana gut thatmei hei kummei ta ho, we expect khou Delhi khou bammei nunc guay rana aniu tuang lam lu lam, lat lu lam, amu bam khwan si nangniw rana guna khou bam bammei nunc khang ta revision sw dat tw ni, tithay kadailou dat tw ni, kum tuang tei ni expect sw puni hei kum zaeng khou na, nangniw ni contribute khou a, Rongmei tuang community khou contribute swna lung khang zaeng huay e. Ma, ta thon dok run the. Yes. Point akhat ai sa dat nimei runa, aniu kaikhun kha aramei lat sa nim tuang lam tei Reverend Kadema sa, ai ni sa nim tuang point guay hei guay ta ni nai tuang hei sau ki, akhat hei kum sau ki, klau khangsiu lana kailiu saumei tuang lou sa dat mu ganv khou, aniu pupouc pri ni na, aniu runa pupouc pri tw bammei a, lau ai swna ho apouc apai runa raloumei ta swlou e, nangniw ni sw bam khou ni nuh e, thaylou khou ni nuh e, ki pupouc pri a, pri e twna aniu ho nchumh kha sampatna khang kinglou bam khou ni nuh e sau ki, hei pri luan kaimei a kaling ho, rey khou pachang kamei tuang, kumna English runa sa dat pum ganv khou accumulated wisdom ma, pupouc pri khatni latku khatni na amei guay ta, tei generation kin kin hei zu guangmei tuang knowledge ta kaniw kaduai kaduaina pri swna kumna ra dat tuang hei kum zaeng khou aniu pupouc pri tw kan e tha aniu ho, we should not take it lightly. Pupouc pri khou ta kabah mpeyna kha naimei tuang e. Ma aniu lat sa nimei tuang lam ta ni na, akhou ru thauna tau ai Nruangmei lat sa bammei ho, very basic de he. Kariu English kariu ta zin za, Hindi kummei kariu ta zin za ni, nting ding dinga Nruangmei lat than tik tinga sa pat khang ta kung hei si, mei khou ru thauna. Ma, ai encourage ni mei ho, aniu tau, aniu pou pei sina tau ring bammei nunc tuang generation ha luai kan hei ta tha, latku, lat nthukmei, lat ling gagaymei ta nganvna kaniw theina phung ta ngam kan ni de he, aniu rana thaylou lam mak ge tu tha. Zaeng khou na, kai tat tanmei ganv khou, sti tat tanmei ganv khou, ganv thau tan duang tawmei ganv kaniw khou aniu ni latku ta thay khang, because aniu tuang kai ta nimei nac nunc khang handover sw khang aniu lat nai tu mak khe, aniu hei latku thaylou lam mak ge tu tha ho, lat ra kariu kharana sa bam khang Nruangmei lat ling ta sa mak ga, ma mixed language na kha aniu handover sw puni kum zaeng khou na aniu latku ni thay khang karam khou, apui ata puatmei pui na na lat thay ga e twna, kadaeng khou dung e ta tha lat kathan kha, lat kathan kha kumna sa pat tha, puai hei ta tabui kabah cha ta tha, hei ta kum tuang hei, kum tuang hei na, mpeyna kha, it's beautiful, English khou ra sa ta pum ganv khou latku tuang kabah naimei guay ta mpeyna kha gay tuang na e kumna, aniu ni, sailuan tuang hei Saruang lana freshers meet khou tau a dungc bam ganv khou, Saruang sai kum ho outdoor activities mak twna di thauna thang ganv khou sai thu makmei za di the sai kum thu ni, kum sau ki, Saruang thei kum, ta kamei tuang kum tuang Saruang kaniw ta outdoor activities ni naina sw kan e kumna guang tamei kum khou ni maybe arrange da nuh e kaza za, ma, ai encourage sw nimei runa, nkun kalui tuang Saruang rap ta freshers meet khou ni na, lu ni, alamhmei ni, alu lu la alamhmei na rap nga alamhmei ni, dramatics ni phungc pa khou la khang ki sana, films bi khang interest naimei na short films kummei, documentary kummei lang ki sana Nruangmei community tuang ni some interesting stories, individuals asa asa tuang ni kumna documentary kummei ni phungc guang e ta tha, nsei tuang mung kummei khou ni na showcase sw khang ni nai pung de, painting, arts kaniw painting ta khou interest swmei ni na, ta kamei kum tei ni na art exhibition ni nai kan de, kum tei ni aniu encourage da khou, twna pui launa ta runa charenmei tuang confidence, she's a rising star, confidence naina sw kamei ta kummei na launa khou ta runa, and talent kaguayna man aniu khou dungc bammei guay a katuang katuang talent babaina naimei tuang de kum zaeng khou na, meic gaymei tuang interest ta accommodate sw ngam khang ta, aniu activities kaguay babaimei ni encourage swna sai tuang mung kummei 2020 tuang Nruangmei tuang freshers meet lana Saruang tuang occasion khou ni na promote sw khou na encourage swlou ni e. Ma, aniu, ai, saya ding tha, cultural items tuang showcase ni sw puni e twmei tuang nai ding e ta luai kan tha. Okay, last khou nai puni di e tu e. So cultural items tuang showcase mi ni nai puni e, hei khang tei ni, rigun aning khuay mak tuang hei kumna, akhat encourage sw dat nimei runa aniu tuang pheyban ha Tabui bui si complete set akhat thu nai khou ntumei ni, nganvmei ni. Saya alakmei nunc guay ta nthi nai ta, for example, nthi nai nganvmei nunc rui na nsuaimei ta nthi nai tu he. Nthi nai ta unfortunately original khat si how mak khe. Ni white button rui na phey niw mak khou white button rui na huiloumei tu rui na nthi nai he tu bam the. Nai bam gai de nthi ta kau research ta Chandni Chowk kaniw khou lang ki Delhi kaniw khou ho. Tare tu tha, tu khou phanei phanei ringu khang kapan kapan zuan mak gai de he ta. 200, 300 rupees tw liu ta tan thi nai khat thu panuang kani de, bungkam kamei, mphang phey. Original kummei guay a mak khe, sei aniu, India khou na ramh mak nga all over the world environmental preservation tuang lam nina, rau bam gaymei ganv khou ta. Back to nature, plastics ban, we are back to nature, likli khou, ntan kau khou, mpey khou, thing khou, ramnuang khou, aniu back to nature ta bam puni de the. So ningtingmei nunc rui na back to nature ta da bam gai the. Tina khat tu thau sak makmei nunc rui na kaphat ku bam gai de, kaphat ku tang pu mak ganv khou. Oho, hei ho, aniu kaphat ku tang a, loimei tuang rau na sw bammei kiana kai tana, aniu papouc swmei tuang sw zan la khou na back to basics twmei tuang ni, back to nature twmei tuang concept na mak gai he ma, aniu tuang ramv ta, Zeliangrongmei nunc tuang, Zeliangrongmei nunc tuang ramv kaguay a. Natural resources khou mpeyna kha rich swmei tuang the kumna, aniu tuang responsibility khat nai e. Aniu pupouc nunc ta, aniu puipu nunc ta, aniu tuang ramv ta, ruai lana, ta lana, ngang a bammei nunc ta nina, environmental preservation khang mpeyna kha aniu awareness tinailouna, dilou khang mpeyna kage nai e. Hei ta aniu thay howmei nunc, kapang tanna thay howmei nunc rui na, tatna salou tw mak gai de tho. Aniu bia thang thu puipu nunc, cha dui le, tabui khang an chana mak gai de, mputna mak gai de, light ta don kai o, bill rau de, twmei tuang nai e si. Bill guang kum guang mak kum twna don bam tu thu duang mak gai twmei tuang ni nai na. Hei ta aniu awareness mpeyna kha sw khang nai he, dui ni mai ni, thingbang lingmei tuang nina awareness mpeyna nai na, aniu tuang singbut guay, lau guay a. Hei a, singlau ruai khou na thingbang guay luai ngam he, thingbang luai kan the, aniu thay the, dui zang khang nai ni tu ram mak khe. Kumna, nkhuay nganvna, environmental preservation khou sa e ta tha, beekeeping nganvna encourage ni e, nkhuay mak khe ta tha, aniu tingthay tu bammei guay, ramh mature swna tu bammei guay a nai ni tu ram mak khe. Kum zaeng khou na, hei kummei tuang awareness guay a, ai sai taw taw rau rau na saloumei he, aniu tuang society khou ta dam ganv khou kummei awareness mpeyna kha ti khang nai e. Ntumei ta ni encourage sw khou, nganvmei ta ni encourage sw khou, side by side, tana ntumei lang nganvmei tan sam tan tana aniu tuang society build up sw khou twlouna katiulou ni e. Kumna, sa saeng mai si, kakai kuku si, salou twna, king suilouna, kinglam khatang mpeyna kha thuanc ku e. Kumna, guang dammei ganv khou a, aniu Nrongmei tuang community Delhi lungc khou na si sing pungu saruk tang he twmei swna.